Kiambote, papa journaliste. Bitwisidi ku Nzadi Malau, kadi mambu. Konzo ntangu tukulunga koko, betu bambuta yetu batutela vo, baba betu ku masa bayenda. Bona Nzambi, Nzadi katuka nkumbu Nzadi Malau. Ka Nzadi nkisi, mais Nzadi Malau, betu fwete mona malau. Mais diambu di mpasi tuna dio, démocratie, ici tuvotidi bantu, bantu bakumi mu pouvoir, bakumi ni mama mengi. Tuta mona ma province makaka mata avancer. Ku kuna beto, mu mandat ilutidi, yayi quatre gouverneurs kuna mandat ya mosi. Atou Matubuana bakatweni, Matumba wiza remplacer, Mvuyama wiza remplacer, après Guy Bandu, quatre. Ku assemblée provinciale kumosi, otisila katukidi. Ma Mvuyama remplacer, Nimi wiza remplacer, trois. La seule province où mandat gouverneur kalendi mana ko mandat, buna kabatikidi, ka mana ya kulonsuka, e ka mana bisalu biandi. Buna mu kayantikidi mandat gouverneur, kani programme ni, i kasala pendant 5 ans. Donc, ni ziri, ziri. Bankaka ba mwe roka bwa. Mu avant ba voter gouverneur dio bayenda kuna Kinshasa, ba wisela tuka UDPS, tuka bantu ne UDPS kena vice-gouverneur, bankaka ba kena AVC kena gouverneur. E basidi ba ministre mu kutambula beno. Bisalu bia tasa tuta mona. Nzila mu kisala mazina. Tuka koko, ye Mbamba Kilenda, 65 kilomètres. Gouverneur ta sansa nzila, mu diambu kuna bazibwele plaine d'aviation, mu diambu ni compagnie minière de Lukaya. Difwete engager au moins 3000 personnes. Tantira attention, beno beto Lukaya. Kuna Mbamba Kilenda. Tumwene basadi boucle de Kisantu. Nzila yayi, ifwete yandika kukatuka Kisantu, nate Popokabaka, nate Bokanga Lonzo. Je crois que bientôt, si bes mu ku lancer bisalu. Bisalu bita monika. Kuna Matadi, tumwene gouverneur ta sala assemblée provinciale, ta sala stade, ta sala zinzila. Nate kuna Boma kwa kulu, muna kayantikidi malembe. Mu kumonika beno. E gouverneur dio ta futa ba chef de village bakulu bena ku Kongo Central. Ki mu tuvwidi 10 secteurs, 55 secteurs, 10 territoires, 55 territoires, secteurs, et puis 358 groupements. Buna calculer, mais ba chef coutumier payer beno. Wuri ki mutu ko pa. Ba chef de village, pardon, bakulu payer beno 50 000 par mois, i bata baka. Buna ko bana ba enseignant, wuri ki ta ko, bata ba futa prime dia. En dehors mbongo leta ka futa, gouverneur leta ba futa prime dia. Bisalu mu kusala beno. Tumwene sumidi 80 tracteurs. Mu kusala nzizi des centres agricoles. Bisalu mu kumonika beno. Buna bobo kale kavumbuka yani. Mu diambu ta futa ba, beno ba chef coutumier, ba chef de village, bata futa ba enseignant, mbongo zozo, mbote bakala kuvana bawu. Quelques députés, ka bazolele ko, gouverneur kakala tuta wa. Mais tu attires attention. Bampangi, yi Nzadi Malau. Youssouf Meka ne kakatula gouverneur dio dio. Etaki bisalu biani bita monika. Kikindi ya nkondi biteki. Mu diambu beto ka twele kala kuna indépendance, dituka ko. Mu Lukaya ABAKO mo dituka. Hymne national ditukidi mo Debout Congolais, ye La Zaïroise, Père Luboka, ye Professeur Lutumba. Biakulu bisalamini ku première université ku Kisantu. Biakulu koko. Buna lelo ki tubakidi gouverneur di ta sala mambu, ta futa ba chef de village, ta sala makulu kakala, kaleka lelo kakatuka. Yandi kwisi kisi sala. Lukatula ngindu zulu ni zau, lukatula ngindu zulu zinu. Dina gouverneur zulu sabenu, kabulele di kena. Nganzi dio kaluta. Lumweni butu, beto ko zunda angu lomba, tulomba. Bakulu ba beto ku masa bakala. Butu kala i mambu, twisila ko masa. Yandi twisila ko. Tu attires attention ba député. Lwisidi ku masa mpimpa mpimpa. Twisidi masa mpimpa mpimpa diambu. Bambuta bavudikisi kuna mantangu yo. Bakubidi kuna masa twisidi yambile bawu. Mukolo. Makoko matatu mayinzu, ma molo mbuzi. Tala makasu. Tala luzibu. Tala tondo. Tuzuru mu Nzadi Malau. Tuzuru mbe zilomba nswa. Tala malavu nsamba, no nsamba, kalukolo nsamba ko. Muni na mu Madimba. Mfumu ba mfumu, mu chef coutumier traditionnel. Mutanda biki bukakiri. Zilomba nswa, muni mfumu mpanda ntete. Kisiri mwa yuma ko, zilomba chance lelo bakulu, matoko ma zika mu mbundu zi bantu, bakala kimia, bawa, ye bavurika, bavurikila ko. Mene bantu ka mene kitembo ko. Kari tuta mona mpasi mu province. Buna ka tabakisa ko, ka tusaki bakisa ko. Ma province mamankaka bavonele kimia. Mais diodio beto, mpasi mamankaka, mpasi mamankaka. Yingi tuzolele, tulombe ku beno bakulu, kala ku ntwala. Matuwa, bankaka batuwa, ye batuwila. Province matuwa, ye kunseki, tuwa. Mana, mandombele nswa ku beno, ku masisi lomba. Manisi ku beno. Mu kulomba luve, bata mata lutu. Pourquoi ka balendi zola ku kaya lutoma? Pourquoi ka balendi zola ko, ki Kongo Central ditoma? Muna mvula mosi, tala masuka kuna Lualaba. Au moins mandat imene, esi Lualaba te ka balendi changer. Continuer diaka mu kusala kani bisalu. Kuna Kinshasa Bumba, kima ka bakidi 200 millions de dollars, mu kusala Kinshasa. Ka basala ni mosi ko bakatula. Bobo kisidi bo mosi, mosi. Kisisiki mwisi bageta, kisisiki mwisi bageta. Nzungu mu nkisi perela. Luterere, lukeba, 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 ba député. Lunwa mbamvu, lunwa mbamvu, lukeba beto, tulombele ku bambuta. Bambuta batuaccompagner. Il y a la loi de la nature, twizidi ku nature. Zama nkulu, ku zama nkulu nkwenu. Madimba mpasi kamona. Kimpila mpasi kala ku Madimba, bantu ba ndombe kangama. E nge tata Simon Kimbangu. Gama dimba kana mama. Gama dimba. Kakuma kaka. Tata Mpadi, tata Bamba, tata Madimba. Buna, Madimba indépendance immédiate sans condition. Bakongo bata mambu vonda, bavonda. Ki mambu ka balendi vonda ko diambu dina, bata beno ba lugwisene, beno bantu ndinga mo tulu, tu Bakongo tulu. Voilà kikuma ki tutele. Tutele, twisidi ku bambuta, twisidi tu bata alerter. Lutuwa, ma twisidi. Uno zo meka, kikindia nkondi biteki. Kikindia nkondi biteki, uno meka, uno bata, ba meka. Bituyikama, kadi province kadi ta avancer. Diambu di nki, ngusana beto nkatu mu Madimba. E mu province yakulu. Ba province mamankaka, bavotele ba gouverneur, bavotele ba député, bavotele kimia, bata sala bisalu. Bolo luyandu, bayandikidi gouverneur, yandikidi kunwana. Nyonso, bisalu biandi kumonika, mavanga si mayandika. Kadi province basobanga ba gouverneur bonso ne ba masoma nzo, ou bien nkendu, mbasu katula, mbasu tulu, kisize mwisi, kisize mwisi, kutukwenda, katuze. Alors, kisize lomba nswa ku beno bakulu, beno kuna masa, kutuyikama, matuwa, e nswa beno yakulu, miena nsi yakulu, batutonda, ye batuwila, ye ka batuwulikila ko, ma twizi lomba nswa ku beno bakulu, ye mana. Merci.